Bonjour à tous et bienvenue dans Minecraft in picard. Vous êtes sur la chaîne YouTube de Langue Picarde, Langue Picarde. Nous sommes un petit groupe de personnes qui aimons la langue picarde et nous sommes en train de traduire Minecraft Java en picard. Nous créons un resource pack qui permet d'ajouter la langue picarde à la liste des langues du jeu. Vous pouvez tester notre première traduction qui est encore incomplète en cliquant sur le lien dans la description. Copiez simplement dans votre dossier de resource pack le fichier zip à télécharger. Sélectionnez le pack Minecraft in picard dans l'écran de sélection des packs, puis votre variante de picard préférée dans le choix des langues du jeu. Sachez que le choix des variantes ne sera probablement plus disponible dans les mises à jour futures. Tout dépendra de si on arrive à trouver des volontaires pour continuer ces traductions. Personnellement, je vais mener à bien la traduction complète du jeu en ch'ti et vous faire d'autres vidéos sur le sujet. Pensez aussi à rejoindre notre serveur Discord. On va faire des activités à partir de maintenant pour les joueurs de Minecraft. Adé, à très bientôt !